Dìreach tòiseachadh. Glè mhath. Dè seo ag ràdhainn? An Nollaig, an Nollaig. Agus bidh cuimhne agaibh gum bi sibh ag ràdhainn an Nollaig. Chan e dìreach Nollaig, ach an Nollaig. Agus ciamar a dh'abras sibh at Christmas? Aig an Nollaig, aig an Nollaig. Agus ciamar a dh'abras sibh at Christmas time? Aig àm na Nollaig. Aig an Nollaig. Aig àm na Nollaig. Aig àm na Nollaig. Agus an Nollaig mu dheidhinn. Seo do obair ceart. Cò an fheadhainn a th' ann an seo? Am boireannach seo, agus an duine seo, agus an leanabh seo. Boireannach, duine, an leanabh, sin agad cò? An teaghlach naomh. An teaghlach naomh. Sin an teaghlach naomh. Cò th' anns an teaghlach naomh? Moire Mhàthair, Moire Mhàthair, Moire Mhàthair, agus Eòsaph, agus Eòsaph, agus an leanabh, an leanabh Ìosa, an leanabh Ìosa. Well, càit a bheil Moire Mhàthair, Eòsaph agus an leanabh Ìosa? Càit a bheil an teaghlach naomh? Anns an stàball, anns an stàball. Agus càit a bheil an stàball? Ann am Bethlehem, yeah. Cuin a bha seo ann? An robh seo ann bho chionn ghoirid no bho chionn fhada? Bha seo ann bho chionn fhada, bho chionn fhada. Glè mhath. Càit a bheil an leanabh Ìosa? No an leanabh naomh, an leanabh Ìosa. Dè bha seo? Sin far an robh na beathaichean ag ithe. Agus a bheil cuimhne agaibh dè th' ann? Prasach. Anns a' phrasaich. Anns a' phrasaich, no anns an rasaich. An leanabh Ìosa sin. Agus mas e an teaghlach naomh a tha seo, Eòsaph, Moire Mhàthair agus an leanabh Ìosa, cò an fheadhainn a tha seo? Cò th' ann? Na cìobairean. Cìobair, cìobair, cìobairean, na cìobairean. Agus tha an cìobair seo a' dol sìos mar seo, tha e ag adhradh, tha e ag adhradh an leanabh sin. Tha e a' toirt adhradh dhan leanabh, tha e ag adhradh an leanabh sin. Glè mhath. Cò tha seo? Ha? Dia. Dia. Agus dè th' ann, Abby? An Trianaid. An Trianaid Naomh. An Trianaid Naomh. Tha pearsa. Pearsachan. Tha trì pearsachan anns an Trianaid Naomh. Cò na trì pearsachan a th' anns an Trianaid Naomh? Dia an t-Athair, Dia am Mac agus Dia an Spiorad Naomh. Trì pearsachan, aon Dia. Ceart? A-rithist, Dia an t-Athair, Dia am Mac, agus Dia an Spiorad Naomh. Sin an Trianaid Naomh, ceart? Ok. Agus cò seo? Agus seo? Moire Mhàthair, agus seo? An leanabh Ìosa. Dè thachair dhan leanabh Ìosa sin? Dè thachair? Rugadh e. Rugadh e. Bha e seo ann am Moire, ann am Moire Mhàthair, thàinig e a-mach. Rugadh e. Càit an do rugadh e? Anns an stàball, ann am Bethlehem. Bho chionn fhada. Bho chionn fhada, yeah. Agus seo an stàball. Dè seòrsa stàball a bha seo? Cuimhnichibh ciamar a dh'abradh sibh cave? Uamha. Uamha. Tha iad ann an uamha. Yeah. Glè mhath. Nise, cò seo? An teaghlach naomh, yeah. Agus sin Eòsaph, Moire Mhàthair, chan eil fhios agam a bheil leanabh Ìosa ann, cha chreid mi gu bheil, tha leanabh Ìosa fhathast am broinn Moire. Ceart. Agus a bheil iad ann an Ceap Breatainn? Chan eil. A bheil iad ann an Siorramachd Phictou? Chan eil. Càit a bheil iad? A bheil iad anns a' choillidh? Chan eil. Chan eil iad anns a' choillidh, càit a bheil iad? Ann an Israel, yeah, yeah. Israel an-diugh. Tha iad a' falbh, tha iad a' falbh a Bhethlehem. Tha iad a' falbh gu Bethlehem. Ach a bheil cuimhne agaibh dè seòrsa àite a tha seo? Fàsach. Fàsach. Chan eil sìon ann. 'S e fàsach a th' ann. Tha iad anns an fhàsach. Anns an fhàsach. Agus ciamar a tha Eòsaph a' falbh? Tha e a' falbh dha chois. Tha esan a' falbh dha chois, agus ciamar a tha Moire a' falbh? Tha i a' marcachd. Marcachd air dè th' ann? Air an asal. Air an asal no air an aiseal? Air an aiseal, air an asal. Glè mhath. A bheil cuimhne agaibh dè seo? Reul. Reul, reul. Dè an reul a tha seo? Reul na... Reul Bhethlehem. Reul Bhethlehem agus reul na... Reul na... na... Reul na Nollaig. Na Nollaig. Reul na Nollaig, tha sin. Carson a tha reul na Nollaig ann? Càit a bheil an reul a' dol? Gu Bethlehem. Bidh an reul os cionn Bethlehem. Bidh? Bidh? Ok. Tha Bethlehem an seo. Tha Ierusalem an sin. Tha sin ann an Judea. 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 Agus thàinig iad às an taobh tuath, thàinig iad à Nazaret. Agus chaidh iad gu Bethlehem. Càit a bheil Nazaret? Uill, tha Nazaret shuas an seo an àiteigin. Chan eil e air a' mhapa sin. Ok, sin Moire a Mhàthar. Agus càit a bheil i? Tha i aig an tobar, tha tobar, tha uisge anns an tobar, tha bucaid aice an sin. A bheil i sean no a bheil i òg? Tha i cuimseach òg. Tha i cuimseach òg. Yeah. Agus seo an stàball a-rithist. Dè tha anns an dealbh seo nach robh anns an dealbh eile? Dè chì sibh an seo nach robh anns an dealbh eile? Yeah, caora, caora, caora agus uan, uan. Caora agus caoraich, caoraich, caora, caoraich. Uan, uan, le A N, uain, A I N. Dè eile a th' ann? An robh mairt anns an dealbh eile? Bha. A' chiad, anns a' chiad, bha Iòsaph ann agus bha mairt an sin. Bha. Mairt an sin. Bha mairt eile? Asal. Asal, no asal an sin. Cò seo? Iòsaph. Iòsaph. Moire a Mhàthar. An leanabh Ìosa? An teaghlach naomh. Agus càit a bheil Ìosa? Anns an fhrasaich. Anns an fhrasaich. A bheil cuimhne agaibh, seo an cìobair? Dè tha an làimh a' chìobair? Dè tha an làimh a' chìobair? Dè an rud a tha seo? Tha i crom an seo. Tha i crom an seo. Cromag. Cromag. Tha cromag aige seo. Cromag. Bidh cromag aig cìobairean. Sin. Glè mhath. Càit a bheil an reul? Fon stàball no os cionn an stàball? Os cionn an stàball. An reul os cionn an stàball. Agus mar a bha mise ag ràdh gur e rionnag, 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 rionnagan, cunnt an sin, ach an fheadhainn mhòra, reul agus reultan. Aha. Agus sin stàball eile, càit a bheil an stàball seo? Ann an uamh. Uamh. Tha sin ann an uamh. Seo beathaichean. Beathach. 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 Beathaichean. Cò na beathaichean a tha sin? Caora. Mairt. Asal. No, asal. Aha. Glè mhath. Ò, na beathaichean. A bheil fhios agaibh, a h-uile Nollaig, aig meadhan-oidhche, thig na beathaichean sìos air an glùinean. Thig iad air an glùinean agus bruidhnidh iad. A bheil fhios agaibh air sin? Dè an cànan a bhruidhneas iad? Tha mi an dòchas gum bi iad a' bruidhinn sa Ghàidhlig. Ò, bidh iad a' bruidhinn sa Ghàidhlig. 'S e a' Ghàidhlig an cànan a th' aig Dia. Sin an cànan as beannaichte a th' ann. Aha. Glè mhath. Dè th' ann? Cìobair òg no seann chìobair? Seann chìobair. Dè seòrsa duine a th' ann? Dè an coltas a th' air an duine sin? Duine math? An e duine math? An e duine crosta a th' ann? An e? An e duine mosach a th' ann? An e duine coibhneil a th' ann? Dè tha sin anns a' Bheurla, coibhneil? Kind. Coibhneil, tha e coibhneil. Agus dè th' aige air a ghualainn? Air a ghualainn. Uan. Ha? Uan. Uan. Tha uan aige air a ghualainn. Uan aige air a ghualainn. Aha. Air a ghualainn. Okay? Dè seo? Dè reul a tha seo? Reul Bethlehem, reul Bethlehem, no reul na Nollaig. Agus mar a bha mi ag ràdh, bidh mi ag ràdh reul, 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 reultan, rionnag, rionnag. Yes? Agus a bheil cuimhne agaibh dè seòrsa beathach a tha seo? Ha? Càmhal. Càmhal. Càmhal, 's e càmhal a tha sin, yeah. Agus cò an triùir a tha seo? Na trì rìghrean. Rìgh, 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 rìghrean. Na trì rìghrean, agus dè eile a th' ann? Druidhean. Ma tha sibh airson a bhith ag ràdh wise men, druidh, druidhean. Na trì druidhean. Càit a bheil an reul seo? Os cionn Bethlehem. Os cionn Bethlehem. Os cionn an stàball, yeah. An fheadhainn seo, an tàinig iad seo à Ceap Breatainn? An tàinig? An tàinig iad à Halifax? An tàinig iad às an Àird an Ear? Sin the East. Thàinig iad às an Àird an Ear. Thàinig iad às an Àird an Ear. Agus dè bha gan stiùireadh? Dè bha gan stiùireadh? Na reul, na An reul, yeah, bha an reul gan stiùireadh. Nam biodh an reul an sin, an do dh'fhalbh iad an rathad eile? Cha do dh'fhalbh. An do lean iad an reul? Chunnaic iad an reul, lean iad an reul gu Bethlehem. Carson, bha iad air a bhith a' leughadh seann rudan, agus na seann phàipearan sin, dè bha sin ag ràdh? Gum biodh rìgh air a bhreith. Ceart? Leanabh, gum biodh rìgh air a bhreith ann am Bethlehem. Ceart? Aha. Okay, seo rud beag eile. Dè chì sibh an seo? Sin an Nollaig an-diugh. Ha? Stocainnean, stocainn, stocainnean, yeah. Craobh Nollaig, craobh Nollaig, craobh na Nollaig, yeah. Cagailt, cagailt, cagailt agus dè eile, dè chluinneadh sibh ann an Ceap Breatainn gu tric? Cagailt agus similear cuideachd. Seo similear, similear, similear. Agus a bheil cuimhne agaibh dè seo? Fleasg. Well, a' chraobh Nollaig agus stuth seo agus fleasg a tha sin agus na stocainnean. A bheil fhios agaibh dè tha sin? Sgeadachadh, sgeadachadh. Sgeadachadh na Nollaig, no rìomhadh na Nollaig, sin. Dè tha fon chraobh? Sin a' chraobh, dè tha fon chraobh? Preasan, preasan, preasanan. Na preasanan fon chraobh. Yeah. Glè mhath. Stocainnean. Cia mheud stocainn a th' ann? Dè tha anns na stocainnean? Bata milis agus preasanan beaga. Preasan beag, preasanan beaga. Yeah. A bheil na stocainnean nan laighe air an ùrlar? A bheil iad crochte ris a' bhalla? A bheil iad crochte? Tha na stocainnean crochte ris a' bhalla, ha? Tha, gu dearbh. Okay. Dè th' ann? Preasan, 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 preasanan. A bheil iad brèagha? Tha, comasach brèagha. Dè seo? Biadh mòr. Biadh mòr na Nollaig. Biadh mòr na Nollaig, ceart? Agus dè seòrsa biadh a tha seo? Cearc-fhrangach. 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 A bheil thusa measail air cearc-fhrangach? Yeah, cearc, so bidh cearc-fhrangach. Dè eile a bhios agaibh? Buntàta. Buntàta. Curran. Curran. Yeah, cèic. Aha. Nuair a dh'itheas sibhse cearc-fhrangach, ciamar a bhios sibh a' fàs? Sgìth. Bidh sibh a' fàs sgìth, yeah, leis a sin. Leis a' bhiadh mhòr a tha sin. Okay? Seo teaghlach. Agus 's e suipear na Nollaig a tha seo, no biadh mòr na Nollaig. Aha. Tha botal fìon an sin. Fìon. Cha bhi sibhse a' gabhail fìon. Am bi? Cha bhi sibhse a' gabhail fìon leis an t-suipear an sin. Càit a bheil seo? Seo ann an eaglais, anns an eaglais, anns an eaglais. Dè tha dol air adhart anns an eaglais? An e party a tha seo? An e party a th' ann? An e taigh a th' ann? Chan e. Dè th' anns an eaglais? Aifreann. Aifreann, aifreann. Tha aifreann anns an eaglais. Agus dè an uair, cuin a bhios aifreann ann, dè an uair a bhios aifreann ann aig an Nollaig? Dè an uair? Aig meadhan-oidhche. Aig meadhan-oidhche. Mar sin, sin aifreann na meadhan-oidhche. Aifreann na meadhan-oidhche. Aifreann, ciamar a dh'abras sibh midnight mass? Aifreann na meadhan-oidhche. Dè seòrsa duine a tha sin? Sagart. Sagart, sagart, mar sin, yeah. Agus sin daoine aig aifreann na meadhan-oidhche. Ò, cuin a bhios aifreann na meadhan-oidhche ann? Air Oidhche Nollaig no air Là Nollaig? Oidhche Nollaig. Ciamar a dh'abras sibh Christmas Eve? Oidhche Nollaig. Oidhche Nollaig. Glè mhath. Cò tha sin? Bodach na Nollaig. Bodach na Nollaig. Dè th' aige na làimh? Craobh. Craobh, feminine? Craobh bheag. Agus dè th' aige air a dhruim? Poca. Dè th' anns a' phoca? Dè an dèideagan, Abby? Toys. Dèideag, dèideagan, preasanan, yeah, glè mhath. Agus seo Bodach na Nollaig a-rithist. Dè tha seo? Dè seo? Fiadh. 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 Fiadh agus fèidh. Fèidh. Agus na fèidh a tha seo, seo fèidh Lochlannach. Fèidh Lochlannach aig Bodach na Nollaig. Aha. Agus ma dh'fhaodte gun dèan sin an gnothach. Cuimhnichibh gum bi sibh ag ràdh Nollaig mhath dhuibh, Nollaig mhath dhut, Nollaig mhath dhut, Nollaig mhath dhut, Nollaig mhath dhuibh. Nollaig mhath dhuibh, agus dè eile? Nollaig shona. Nollaig shona dhuibh. Nollaig shona dhut. Aha. Nollaig mhath dhut. Nollaig mhath dhut. Nollaig mhath dhut. Nollaig shona dhut. Okay, tha mi airson gun guidh sibh uile Nollaig mhath dhan a h-uile duine eile. Nollaig mhath dhuibh. Agus Nollaig shona dhuibh. Nollaig shona dhuibh. Glè mhath. Tha mi an dòchas gum bi Nollaig shona aig a h-uile duine.